Saan, matira to kina. Pakaran namo, mipatakos ko kapah. Saan kina, ha, pakaran to hiya. To to malayna'ay ato finawlan, mipakong, o sepoh. Ini sa i Satepe, o Holing, o Fata'an, sa matira to kina. Ini sa i timol i, o ma to yang, to ya. I, heto, i Kiwit, matira no niti patakos no kapah i 'ayaw. Tana kina, no, na matira ko niti patakos. Saan sa si Rira, saan to, ya. Tano Panco, saan, han sato, ira na a cacay, saan matira ko ni 'ayaw, niti patakos. Patakos no niyam patakos. Cikasakaw, cikasakaw i Paliding ta mangata kinsa, po, saka, sabta, saan, mi'okit sa sikay niya han, na, ano, ko firangan, saan, matira ko fana', matira ta 'aofi. Saan a kinen 'aofi. Na, ano, si Paliding na kami 'ayaw, na mahaen to kami na, maka Paliding ta, ko dan itiraw. A mangata to katangasan, asa, saan, ko bang so, ano, ko matira, ha, ko ma, ko 'ayaw, saan kina 'aofi, hati, ko mako, ira wa, asa to kami, ko masabaw to 'ayaw, ira, hay, mahaen kiya, mahaen kiya, asa to, ko, so, no mako, saan kina, hati, ko saan ko a wawa. Hay, mama. Pidipotang to ko cidal, tatosa no cidal, sera no cidal, ang, tatosa no cidal, ina tatosa no cidal, sera no cidal, ang tinggal. Kasi tatosa no cidal, sera no cidal. Si Kira, kira kay cidal, cidal, ito, cidal, cidal. Ira i sini, saka no saka, asa no, ira, ira, Awaay ko wawa, saka ko nima. Pari mararay ko wawa, sa, pari, pata ko nima, maan saan, pala ko nima sa, pala aden ta kamote, pala aden, pala ko nima. Paksol. Ano kena wa, pakayra ni sa wawa. Na, ano, ay, malatang to wawa. Okay. Karaan kito, ano, kata, ano. No? Ito kasi nakita. Niyam kita, mararid kita. Mamaan kita mararid. A mararid ko wawa. Iray. Pati ito, a mararid. Ano sa kawa sa isa. Pati ito sa mararid. Ito, Na, o mana sisakatolo, o militay na, pati, isang soko, kami, o honor sato, ay, saka, ay, sepat. Ito, ami ko misalkan, matarawawa, matira, ay, dunya. Honor, ay, kuno, ay, sato, kuno, ay, misalkan, ay, mitapang. Mata ko saan cira, saan ko cira, sato tayra sisi nira ko saan. Saan no, to mini no cira nira, siya cewar. Sitamtaway cira. Sika sitamtaway to siya cewar. Saan kako, kako kiso, saan ko cira. To, talahkal. Sato saan ko cira kako, atefo. Sato, pacekok to saan ko tosaay a maramod. Ne, kiso a Kawas kinian. Sato, aka pacekok, cika mimaan kako han to, nani ocoren cira, nani kinian. Ne cowa, ay kamo, mato ko ot namo han to milicirit, nani maramod sa, pas ne res, saso, nai arapan panayang. Taytong to arapan panayang. Nai, to arapan nira. Sa, nira, paka, arapan nira. No, hiwa, to riyar, sirno, rena pa no riyar kami. Sato, matira ko demak. Sato, no riyar, no, mitirkay to. Mitirkay sa, pangkoy. Tirka nira, no, mitirkay, to potal. Rena, pa no riyar, naw no stel pangkoy, kara rona, ano nira malekaka, nira to caka kira kara kena pangkoy, Naw sato, ina ato mama, ato tonde, karen perete, saan, mato'asay, mato ko demak, kira ka, matakaw ko kena, kita nira, naw na, saan, i Tayto. Pasa'amis han no riyar, ma'arod. Pasa'amis sato minengneng, malekaka. Ma'arod nira, pati, sa, sato tongaw. Kaka safa sato masasowal. Rina, tong kira, sato kira, sato sa. No, hanang kita. Pasaran tapolong na miro taro. Sato, taro. Nira ko no tara, painay. Pas, tolak nira to a rotok. Ma'arod kira tokos no rotok. Pas, tolak nira kina ronan, satakat nira. Saka, sato i tokos. Kina rotok. Saka sa, kati, kira na kira ngasat. Awawa, ano kinian. Nira kasakatan nira tatosa. Masakat nira tatosa. Painay, sasola. Kata mereka ka nira. Matini, kati, ko cima. Ira to sa, ya sa matiya sato, ano ira. Saka sa, nasa na cina ira kira sikar, tato ko ci Korea, pakara Korea, nang ato ko jok hawa, wata, ira, nang kata kita niyaro', ma'arod ko nar, mama, ina nar, ram hati na, ay, kata hari, sato, ira, kaya to ko hari kita, ato to kita, sato, ato sa, macar ko, ano ira, kaciwawa, saan ira, no, to, order ko, ira, Kawasan, han to, ni, tatakosan, ira, sa, kita. Ni, cowa, ay, kama, ni, di, Tayto, ko no Kawas, ano ira, pa, ini, hay, ate, han to, a masakat a mihaw tala cidal, minokas, mimaan, sa palisimit kami, sapisang, ano, sapisikawasaw i tamowan, han to kiya tatosaay, hay, to a tala cidal, kami tatosaay cidal, sa, han, mopoto, na, tala to ko toron, o 'orad, o titi, matira ko demak. Sapiman tinian han to ira. Sapisasikawas i tamowan, tamdaw ko wawa han to ira na Kawas, matira ko demak. Hanay, ate, masakero kita. Hato masakero to, masakero to, sasikawasay. Itini i Cilangasan, masakero to, sasikawasay. Tanta hatapa, o sanay kinian. O radiw nira, o Kawas to kira ko radiw. Nai tira a masadak ko sikawasay hawawa, nai sa ko sikawasay sa kita, nai tiraay, ta masadak ko radiw no pasakidoyay sanay kinian, namo tiraay haw, ko 'orip no mita 'ayaw sanay kinian, saka nai tiraay, ato ako kaciwawa. Sa ciwawa, sa nira, fa'inayan. Sa fa'inayan, dai ko Cilangasan. Sowal sa nira, ina mama, afton, sa, o maan, mi'alok kako haw, ato ko sowal. Ha, mi'alok ko sowal, ano matamaay tataloma' to, maan sa katamora rikor. Mato'asay no mora i rikor han to no ina ko mama to ton. Hay, taloma' kako. Sa, nai Cilangasan, amin. Kato, tasa tira parik no sakisakay. Sowal ko. Reko, pato, pasa'etip sa nengneng. Nengneng sato nengneng na kayo. Katahar nengneng kalipalaan, kalipalaan sato nengneng na, wata. Nengneng maro pala katahar, ato matira ko demak. Nokas, wata Cilangasan, sahidang sato ina ko mama. Ta, ira ko 'aripan, pata. Sailoh, sa. Sailoh sato o lotok. O lotok, sa, sailoh, sa. Ira ko tara sailoh. Anini, na kita ma'orip, ina, afton nira masala 'orip, ka kita. Sato o foraw, sato kina. Sito, sato ita no to, tongroh. Iwan saksakay. Ara, sato amin. Ara kaka, malinda, malama. Ira, sikoran ira. Hato kina mawaropara mita, to mawaropara, para ma, mereka marama, hari ira, ta, ira nanto, kan, di batang to, sakay. Mapata to, po, ta to, mapa, kan, kacoli, na ayaw, papahira, kan, kuro to kira. Matini masa'aper to, maketon to, sikolong to, ra'ayaw tata, awa kiran ayaw. Talo nanom nira kacoli, ya sakay, matira ko demak. Sa pa kiran nanom, sa, kocek kiran sa, niyaka, nanom ni, kini kita paloma. Sato, tira sakay, matira ko demak. Kini kita paloma, kini kita ko, kini ko arakta, kini ko arakta, sato, sa ira sanay kiyasa. No ira kiran a riyap, ala to riyap, ya matira i fokeloh kiyami kira, sa ito ma. Masasapaday a fokeloh, riyap ano, mato'asay no Pangcah ano. Kira no sira to, sanga' ano ira ta, todos ano ira, namo sapitodos, papah no paliyasan, ano awawa. Anti ka papah no paliyasan, ano cikahan, tarap tro. Sa no mahaen, ta ira kira na riyap, sa matini. Sa awawa, kaysi wato, sa masanga', sa na kira sa, sa mahaen, na haw, sa. Na ito ako pata hakira, kowad na to citarakan. Sa na to saka, anti ka tira ko taden, sa matini, no cihonsoy. Sa to i, kako i matini sa. 'Ayaw kita i lise, tapang sa itira, tao ka, sa to kita matini. Sa na, adiri, na kuko no mako. Hay. Sa tira kan, sa na kita, tata, sa na kita, tapang. 哎，妈，好。要不要这一题说？要，要。好，我先讲那个给我妈妈的阿公的哈，他说那个 misowac 的那个部分，misowac 是它的另外一个意思叫做 misapifetfet to selal，哈，就是阶层之间的一个教育训练。然后在过去的那个教育训练跟现在不一样，现在好像就是觉得说，好像就是不敢去教育，就是以下面的阶层。 那原则上，因为怕说会得罪别人，但是在过去呀，在过去的时候会有那个 safetfet，因为他们要拿那个 safetfet，那个叫做权杖，那个不叫做棍子，那个叫权杖。 在拿那个人的那个他的身份、他的地位，一定是要在这个阶层的上面那一层，他才有资格去拿那个所谓的 safetfet。那个叫做权杖，或那不叫棍子。 然后呢，不是随便看到谁就教训他，然后说他的不是，是要去找自己认识的，然后去找自己的亲戚的孩子，然后就是请他们出来，就是他会先跟他讲说，哎，你在什么时候工作是不是不 不认真，然后懒惰，还是对长辈没有礼貌，然后以后不能这样子，然后这个就是打在你身上，这个就是今天给你的一个教育，那希望你可以铭记在心。 那被教育的那个人，他就要说谢谢 kaka，因为他看到他的不是，然后希望他可以就是变成一个很好的人，所以他是满心感谢的。 跟现在的那个状况是不太一样，现在就是怕说，打他，他感觉到他就会好像就是被打的感觉，就会记恨在心，或者是就是不甘愿被打。 但是那个不叫做打，其实那个叫做教育。但是因为现在的那个教育训练，越来越浅，所以变成现在的比较年轻的阶层，他们都不是很了解这个所谓就是 misowac 跟那个 sabapat 这个两个意涵的那个它的那个背后的那个意涵，最重要的那个目的是什么？所以这个是我们现在部落阶层要加强的部分。然后再来就是还有一个叫做 mipahko，看以前在阿公他们在年纪是小的阶层的时候，他们常每次 misowac 一定都会被骂，一定都会被打，一定都会被教育，然后 而且呢还会被指使，就是 'ocoren，就是所有的事情通通都是叫 safa 他们去做，但是他们只有一个心态，就是服从。因为他们是小的，年纪比较小的 safa，所以他们只有一个心态服从，从来不会 pacoli。Pacoli 的意思就是回嘴，或者是顶嘴，或者是给 给臭脸看。在他们那个年代是没有这样的态度，所以跟现在他们看到的就不太一样。然后再来就是 mipahko，他们 mipahko，所谓的 mipahko 就是要去 pahko，它是过猫的意思，就是那个卷卷那个蕨类，它叫 pahko。 但是那个活动叫做 mipahko，但并不是说就只是就是拿那个蕨类那一种菜而已，就是要去山上采野菜，所有的他们采回来的野菜都叫做 pahko。 然后呢，那个采回来的菜是要给那个早上要给部落长辈吃的，这个就是敬老尊贤的那个文化的那个意涵。 哦，所以一直到现在，太巴塱部落还有保留这样的一个意涵，所以在这样的文化，所以在那个 misowac 结束的时候，最后一天那个晚上，我们部落的阶层就要去，年纪比较小的阶层就要去 mipahko，然后就是要准备给那个部落长者他们就是吃的食物， 这个就是 mipahko 的部分。然后还有 还有，在后边，哦。 然后再来，刚刚那个用阿公讲的 misowac 的部分大概是这样，然后可能我也有一些漏掉，然后我漏掉的，等下牡蛎再帮我补上来。 然后刚那个 Sapik 阿公讲的是关于 ilisin 的由来，为什么会有 ilisin？这个是过去我们的那个最早期的最早的那个起源是从那个 Alapanapanayam， 是在台东那边。那因为洪水事件，大洪水事件，然后呢，那个这个天神家族里面的兄妹，有人说是姐，哦，malekakaay ci Doci aci Lalakan haw. Cima ko kaka? Ci... No, ci... Caay pa i, ini ko mato'asay i. Hay. Ay, kafana' kami. Hay. Ci Codad kita itiya. Hay haw, hay. 小子仔。所以现在没有办法确定是他们两个是兄妹还是姐弟，但可是这两个兄妹就刚好那个时候在洪水，在水在淹起来的时候，他们刚好在打那个在打米，然后他们就来不及躲，就直接两个兄妹就坐到那 坐在那个他们打米的那个米臼上面，然后就这样子飘飘飘，然后就往北边飘，然后看到那个 Cilangasan 的那个山顶端，然后他们就开始就从那边开始就在那边开始了陆地上面的生活。那他们为了想要繁衍后代，那他们两个或许是兄妹，或许是姐弟，他们就决定要就是生小孩。那后来他们生了，他们决定生小孩之后，结果他们生出来的小孩是像蛇啊、乌龟啊、癞蛤蟆这些的， 是这些的小动物。那后来他们就向上天，就是他们两个就是在跟上天就是要求，就是他们想要繁衍后代，想要繁衍人类，为什么不给我们，不成全我们这样？ 然后后来就那个天神就听到他们太阳神，Kawas no Cidal haw，太阳神就下来，就听他们的那个祈愿，然后后来那个天神就又回去，他说好，我去 准备，就是要准备你们的那个要祭拜的东西，这样你们就可以很顺利的繁衍那个后代。然后后来就是，有准备那个 toron haw ato titi, o maan ko 'Orad. 就是糯米粉啊。 糯米。'Orad. 糯 糯米先浸泡，然后再捣碎，捣碎成粉状的啦。哦。粉状的，然后呢？No panay? Hay, panay. Panay. Sapian. 对。'Orad sapian. 哦，以前我们糯米粉是用来 mifotik 的，我也好过吧，还掉。 Ira to, ira to. Ira ra, ano sapi, difoken kira. 对，用来撒。 他应该要先弄成一团啊，先弄成一团了之后才用。 然后让 ko sapifotik。 然后 sapifotik。 哦，然后那对兄妹或者是姐弟呢，他们就用那个 falako no mancel haw, ko kasasiwawaanay ira. Ham siwawa, 阻隔啦，去做阻隔。 他们就用那个山姜的那个皮，然后就隔在他们两个兄妹或者是姐弟的中间，然后挖一个洞，然后用这样的方式去，就是做传宗接代的那个动作，然后后来就， 就顺利的生下人类了。然后从那个时候就开始有 ilisin。对，然后后来就是那个，他们就往那个北边这边看，就看到那个打猎，他们的后代就打猎，打猎打到那个 Saksakay。 然后呢，他们就觉得说，哎，在 Saksakay 这个地方，就是我们现在的发祥地，在那个山脚下面。他们就觉得，哎，这个地方有河，然后也有那个平地，然后刚刚阿公讲的那个 sailok 那个地方，哎，这个地方就是很适合我们人类生活的那个地方，所以他们又回去把他们的父母亲把他们就接下来， 然后就从那个 Saksakay 那边开始生活，然后后来就变成就是 Tafalong 这样的一个部落了。对，所以这个就是刚那个 Sapik 阿公他讲的那个 ilisin 的起源。 所以 ilisin 的起源是这样子。 刚刚阿公有讲到那个 sikawasay，然后 ladiw。 哦，那个，因为他们刚生出来的是那小动物，对不对？然后那个天神就是帮他们准备就是那些祭品。然后就是开始就是唱歌，就是做仪式啦，然后就彻夜唱歌，然后就做那个仪式。对，这个是刚刚我漏掉的，没有讲的部分，没有讲到的部分。 还有吗？觉得有漏掉的地方？ 对，可以了。好。好，我再提问哈，用提问。Hay, hay. Imatini sa i, ira ko lalicay no niyam, o pitengil no niyam tamowanan. To. 哦，ano 你们有什么问题的话，可以提出来，然后我来跟那个阿公他们讲。 刚刚，那这个，那么，刚刚阿公好像有讲到很多，等一下，sikawasay 是除了， 就只有那个，就是他们生出那些。 那个刚刚在讲是有一段是说，sikawasay 的起源是从那个时候开始，就是说天神回去禀告太阳神之后呢，然后太阳神就请他的 Tatakosan 呢，就下凡的时候，下人间的时候，就带了一些， 一些糯米啊，什么那个什么，一些芋头啊，还有小米之类的，然后呢，弄到人间，然后才开始去做一个祭祀的一个仪式这样子。 他在讲的是这一段是 sikawasay 是从那个时期开始有的。就 Tatakosan 去拉那个什么，那个也是在始祖传说里面会讲的一段。 我记得好像还没有顺利生出人类之前。 O ya, ya. Ira Tatakosan cila han, tendocekay. Tendocekay. Hay, tendocekay han. Ano Pangcah sa? Tatakosan no. Hay. Tatakosan no. O cacocoren kiran o tendocekay hananay. Tendocekay. No Ripon aso kiran kira. Hananay. Nipapodan no. Cacocoren han kiran no Pangcah. Hay, cacocoren. Tatakosan no cacocoren no cidal. Cacocoren no cidal. Kiran o, ya. Hay, ira ko pitengil ako a 罗村长 to, i sangra'ay no miso misowal, i sacowa kamo misowal? Ano? Itini i kako kami. I picodadan. Hay, ira picodadan. Sasoraratan to. Mani. Sasoraratan. Hay, sasoraratan. Sasoraratan. Hay. Sacowa kira sasoraratan? Ira na iya. Maitang nawa a, ya. Na caay ka makirakira na sasoraratan. Na oli' mo. Oli'. Ya, ayaw kira. Kira kami. Ira i sawali no lalan ko roma, caay ka siloma' kira i sawali no lalan. O. Caay ka, no ariri no mato'asay, ayaw kira. Hay. Hay, sorotan ayaw, miso, sabi. 还有一个礼拜，还有一个月，hay, hisin. Takon ayaway. Kay lemak, kay mafoti'. Hay. Kina? Iya. Sato. Sasoraratan. Mimiten mimaan. Miting na sakitan no kaka. Hay. Mitan sa paro. Hay. Makira. Hay. Hay. Matapak. Pakaranem to mato'asay. Pakaranem. Hay. Hay, sato. Ito no toktokan nira den.